Diggo waama, digge beetote oogeet no dabbechina'o. Wotti waama 2017 maare natti Kafe macce yebene shadde baaro mashqarooch diggoona shaggitote immo no qoce wochoone. Kafe televizhiini qocooche hanaachich kaachetaa niina'on yecha giddeetoon Marsheet Seef taane, ciirooch beddaach no yago geddemmo noona tookkutebot. And no baara beet mashqare baaroon no oogimmona barittino alli hinnoona goge ikkittinoon kupphiyoona ebommon no kitaamite politiko, ikonomina iibariyeemmo sheerteena'on taachoona tuno qaawihe iitonem Kaf gude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadim. Kaf macco biichi qelli deci addecho tunemmona ebiyo mashqaro gette. Ebi goorooch taateeno natina'o daggooch shuuneet gallame shuunena'on qoppoona kaatte bekkiyo. Nati daggooch shuuneet shuunena'ona diggittine toommooch shuuneetina'on, daakka shaahe gaannoon quyooche echiitina'on, ooge achi toommooch ya'on shuune imaccooch gaaco immitina'ona bareena'on taateeno galletoona wojjo immeem gooroone iitonem. Ebicha tiito mikkirechi aafocha oogettine iraashittino iche iitonem inde qeejjechino. Ebicha tiito anaach mashqaroon no oogimmona barittino alli hinnoona goge ikkittinoon kupphiyoona ebommon no kitaamite politiko, ikonomina iibariyeemmo sheerteena'on wushoona tuno qaawihe iitonem inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadim. Kafi shiishe yebene shadde baaro nati natona baare beeto tuno archem. No shuunaye Beteleem Immiri Kafechochi bune guppi yawon ciinnimona beeqa naayit haano beetem dabbottebon. Kafi biyaricha beetomon hanaacha getooch ubbenoonuna cekkiyaano hiyaani moosho tuneet halle Yeeri wojjo buno tunoon ubbiyoona harimme mooshoone. Kafecho bune daane shoobaash tuniyaanon bune guppi shafroona bareena ooye baritti maccoon. Kaf kitaamitooch arche beet bune guppi shafroon xaphotooniyona hagoori 2017 maare natti Kafechochi yebene shadde baarooch ubbe dubbiyeena'ona kateme qeejjena'ona yechi giddeteetam. Kafechooch keeje bune guppi qoce yaween'ao beetete. Taateenooch guppe beet buno, ejjo geda, eeyo geda, qefo geda booch guppe. Ebicho shawujjo atte aafo. Atte aafo geda booch gufa qanne noochi Kafi qoce hooraane gotte bebin ebinaan booch bi guppe beeto gotte. Wottakki booch bunote gaa booch emmo shinaatooch shuuneeti. Tinjaano gette beeto inooch no aafo beeta gatana bare no aafo beetana booch gufana ebinaan gufa booch iche gatana. Ebi ebina uchiyo nebo. Bo shaafiro wotta gabexoona ettinoona ikkooch bacca xeketa giddeetana bo bune shaafiro giddeehe boocha gatana. Ebi boochi giddemmone gatana. Tino graasheecho kuppe beetwana ejjoona itto boonecho, mookoona aatiyo boona qocee dekoona boonecho, koye michoona boonecho gidde. Keejinneera qoocha gaawuchi gochi, showo shakki, gaawe shuuno shuune yebiya. Macco miicheemo, maache miicheemo, busho miicheemo, akkababo gaawuchi miicheemo. Keeje shaaheena obupe, amoone shaaho bi tune beeto. Giraaroona, giraaro woddi bi maa beetooch maajo biichi aaya. Yaayoona, yaayo biiyo hubbi, tukkicho beet biiyo. Ofiyoona, ofiyo xinni, amoochon hamiga, gochi biiyoon wa'i. Ebi kemoona gubbimona, bi shaafureena'on lageton billo. Araasho geto gondita, gaawuchi gochi qeyi beeto getone, bare mooyo toono. Bi shaafuro, ooge madine qocco beete, gaasho ceelle gaashooche daabbeet daabbo beete. Ebi wotta baaro gaawuchi geta gaaweto beete, aato gaawuchi geta gaaweto beete. Ebi no aafoona ciinnen. Ejji gurmo beete. Araashocha geta. Araashooche. Eba aafoona gaawuchi ciinnen. Amooche meet maayo ciinnit maayo biijaaye geeti moodoch. Ceelle baroon aachichi geta, bi gutteera gochi. Ceelle baroon bi qelli goteetuwana. Goore e bittinoona woye waa beeta batte echeenaani. Arooche bedaa dukke ina. Wotte oogeet maayo maa bimmona, maa onga michi iya. Muda biyeena, araa bitti aanete biyeena, shokte. Ebichi gommone bi shuune. 2017 maare natti Kafechochi yebene shadde baaro mashqaro Boonge shambetoocha qeeci hinnoona baareto tuno archem. Barbare dubbiyeena'ona kateme qeejjena'oche waat baare qoodiyechina'on tookki no shuunayo Samuel Qocciti yagoon gedditem dabbottebon. Hiniichi waaqqa no topheemmona gutte gummoyichaqqaana no tophe yaa beeto getone. Ikkinnoochena dubbiyoon daqqeedaniyooche guttinnoochena no qoco ubbe aagetoochi bi arichereesh kobereereesh yaache ebino yulla beeto yullo gijjoona shaddeereesh doolaaron shaddeere wodde turiste misiibe xaa'o tunereesh hiniichena noona no gaannoono no arichemmi hinno bi tunoona wodde mooyina'on deewaane illa hiniichi no arichiyaa beeto getone. Ikkikkeena'o gibinoona boono yeshi beet hinno beete. Ikkikkeena'o gibinoon boono yeshi beeto tunoon no bulli illa tune gaata gibinecho noone. And niichena pirotestanto beeto aalle, musliimo beeto aalle, beshe wotta ortodokso beeto aalle, bare gibino ibemmo aallo niichena no beggetocha getone. Ebicha moone no bulli illa tune gaata hiniich waaqqa no baarabeet baaroon Kafecho tuneto bulla bi qocooch bi beemooch bi kiinooch bi poletikoono tuneba maahiberaawoono tuneba bari bare mooyona nooch gaacci mooyooch ikkittinoona tiiqqina hiniich waa baaroo qaawi he'ii beetona wonne taato waana yesheqqi waate baaroon hiniich waa baaraqqa neb qeeciinnoona no bulliyo la beeggaabeeti hinnoone, oogichiqqina emirikimmi hinnoona no beqqaabeeto getone. Shabaatte maarena to batti bi gimoona no ciinnemmona illa no wodde moon gabaabe besheton shuuniyano tune shuunoona tuniyano mon woddo gaboona no beshetoch andin waabe shiijerooch gaawe mooyo besheemmone, gaawetone no ciinnemmona hallee beeti mooyo shuunee beeti mooyo timoochee tii'i damba bedda bi koti gaata gaawe mooyone, nooch gaawetone, no shiijerooch wotta wotto tuneti mooyona ikke shaahoona illa aafi beeti qiheena'o tune beeba and beetina'on tachoona kooroona kooro keto tune anoommon showa kindi'i maccooch gishiishi bushiishooch bekkiyoona waammi goorooch beshi boney beeti gaboo ta waana beete. Oo ebiyaafi baareebe yaagito waana no bulliyo baaraabeena koni shooddechi shiishee baara shappaanoone aagetooch kobiriyemmone getooch qiiccabe yagano ichena no daggooch beeti macce kuxino ikkikke boonoshi shalligoo gimo qajjimmona ukkire baaro boono shuniga gibene baaro iqqi yeshi boon beeta bariibe yagiti shallige baaron xuggoche kotta qayini bedda hadurno baarimmona meni shalligo bariti kuxina'o gibene baare bi tune qayon ukkire baare bi tune qayon no konatittine mallete bi tunoona ebi Kafechi yebene shadde baaro bi baare beeto shabaa shabaatto haddeeti Kafechoochi yarimmo hammi aara ucho yarimmo tooc iqqi kashe kaaco geta baare beeto tunoona hini Boonge Shambetooch bi baare beeto ogena bo ebi aafi Kafecho aara shimitta taato bi taateet goore raggooch Desh woraafo qeejji beetina'on bi qoppee beetona. Boono woraafon gaawuchiqqi aawuchi qeejji beeteete. Goyoona michiiteete. Kaaro arare bootooch beshbesheqqi beete. Aalle ii beeton qoppeqqi. Shuuniyaane yeexereti woraafena'on bi kindii beetona. Shitteti woraafe yaabechina'och wojjo bi immi beeti. Guttena boona baare beeto bi tunoni. Digenoon ubbe macco yechiqqi qeecinnoona Yuniskooch koberiyemmi daqqooch shaggiteemmi emiro ta qoodoona beete tawo. Oogicha giiccetommo ta beet qoodooch. In giisho oogo maachiya naamo tuneeban qititooch gonde ani ta azanaa beeto. Beeto alemo beeggite. Hini ommi baaroon muwaataano magbiye echetona qititinooch oogicha azaniyoye. Ebich bechiti baarooch galleto bediyaabe noche hini no qoco kupphe bi rabbiyemmoch oogicha ittoshicho wocho beshiyaabe no bulliyon qiiccere dabbiyemmo tuneebe. Hagori baaro gaawuchi leyyetti i gaawuchi, anni abirendiye hagori baaro leyyetti i gaawuchi gaawete getone. Anni obeecho giishechoomo woxa wore doona ammi beeto and gaawe innoona gaawe yesho gaawe innoche dambe guudocheti ina dechi dubbiyo bedda hana duggo bedda hana gaawe innoona gaawuchi kotiita machacha eta macco gaawuchi gaawe salaamoona biich beemmon araddayoona biich beem degoona bi qoce giicoon qannayoona biich beem shuuneena'on gaawuchi yeshona bi qoci qocon bi wogoon dufaanoommon wonneenoo qoco wonneenoo taarikoon yechi ina aroon giddiyoona gaawe hinnoona hagoor baaroo gaawetone getone. Kafi shiishe yebene shaddiye baaroo tunet Mashqaroon oogiyooch Gobiye Dubbiyooche Boonge Shambetooch danet Genne Woynitu Woldi. Na'i shiisheno bootune mona keejje qaxarech qoreddoon tahoona eb qoredde biishoono biritoonem haanon qannayto noshunayo Taammirat Baayine dabbottebon. Eettaabe no tayto naayetawone. Majammariyabe naayetawo noochaalone. Naaye tawaalete noche, no baahile haymaanot, no baahile ashoona, sho'e haymaanotona gedda noche. Yeri no Kafi, no Dubbe worado gobin aalliyaaya. Gobechina'o geddaqqa, gobi baalesilxaano geddaqqa, wodde qiiccona, wodde tigilona, bi milikkitona, biinne woye maanoche wotto no deejena, wotta nooch saatta beti, no gobi mangiston yeri aalliyaaya. Geta tawo no kochele shaahiyotena, ebi jibi milikkitone getone. Jibi amo bi gaaxi beeto gaata bulli arihe. Ebi la ikka shonno ma kaarogeto alone, sos kaarogeto alone, naawo xaareto kabeto shuneto, bi shuneto, bi tune kodo to te, ebi shune milikkitone. Baqqa shunaqqa tokkano be shune milikkitone getone. Ebi wotta ceellone, ceello ame milikkitone geti gaatena, irte milikkitone. May amaarre geto akkeedone, irte milikkitone ebichoche, Kafe taateno koyo koyemmona, Gobe raasho Deshi taato beetona Naaye taato Gobe raasho beete. Kafe taato koyo bi shootimmona, Gobe raashoch wocho beshiqqi, dimberoch no dimberoch koni ana beshaache. Gobe raashoto ne Na'i ashon gedine quye beyiti milikkitone, ebi koye milikkitone getone, irte milikkitone. Ebi oche illa Gobeto arche, woraafa geta beemo akke, koni ana gette, ebi ko no miimona tokkano ricceto, ejjona tokkano ricceto chote, ebi ejji milikkitone gette. አሁን በኋላ በአማርኛ ማስተካከል ይቻላል። Ebi ejji milikkitone gette. Ebi nanno tahon qiiccaanoche, tahe waago gira axxone. Tahe waago axxito no shoochi, Gobi shoochi. Eba mo shippimo beemmo gaata, eba mo industri beemmo gaata, qallora shippiyo hakke. Ginno shoodi chaache wodde irtone, gomme allo beete, wodde irto beetena. Ebi takochito, ta minneto chaanoche, shirtume birone ebi takochito. Tawo no gillone, gin ta minneto beshani, shirtumo beshaache. Ogetina'ona shuchitino dabbachina'o tana chichechano gidda tahane qihina'o dabbi beti shagitina'on shahiyetem. Hanina'on abona cirooch bedda ichnago geddeto. Marshet Seftanechno qannon agoch geddemooch ogetina tallonem digge goorot nebo.